Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. ¿Por qué no vamos a caminar? ¿Yogo hinga me ga yowathowi? Di pe̱tsꞌi nꞌar mfeni. ¿Yogo hinga me ga yowawi ꞌbu̱ ꞌbe̱tho ga ntꞌoxwi? Ko xingu ar johya. ¿Ne ho ga me? Ár ndu̱i mꞌe̱ ga yowawi jar ndö Corregidora, hasta ga tso̱ngwi jar mbodo̱ni Obregón. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya tje̱ya, ndi ne nga nu ar ntꞌo̱ro ar Corregidora. Ar na za̱, gemꞌbu̱ ga yowawi jar döta calle 5 ar Moyo. Hmö ke xi na nza̱tho. Hö, ge mar lugar mös di ne nu Maxei. ¿Ne ga me har ta̱i ar ndöse̱? Ndemhö, ꞌbu̱i na getꞌu̱ꞌbu̱. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya pa, ndi ne nga yowa har döta calle 5 ar Moyo. Nuꞌbu̱ dar tsa̱ da ꞌra̱i ya mfeni xi nza̱tho, ga ta̱ngwi ya mfeni, ne gemꞌbu̱ ga ntꞌoxwi nuꞌbu̱ nꞌa jar ngu hñuni. Ge nꞌar mfeni xi na nza̱tho. Ya da kwadi, ga me.